በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድል ወስምዕ ዘቀዳሜ ሰማዕት ወሊቀ ዲያቆናት ብፁዕ ወቅዱስ እስጢፋኖስ ዘይትነበብ አመ 17 ለወርኃ የካቲት። ጸሎቱ ወበረከቱ ለዝንቱ ኃያል ቀዳሜ ሰማዕት ወሊቀ ዲያቆናት ብፁዕ ወቅዱስ እስጢፋኖስ የሀሉ ወትረ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወውእቱ ኃያል ቀዳሜ ሰማዕት ወሊቀ ዲያቆናት ብፁዕ ወቅዱስ እስጢፋኖስ አትለወ ነጊረ ለእሉ አይሁድ እለ ዐገትዎ እንዘ ይብል፦ ኦ አንትሙ ሰብአ እስራኤል ስምዑኒ። በከመ ይቤሎሙ ሊቀ ነቢያት ሙሴ ብእሲ ኄር ዘኀረዮ እግዚአብሔር ጸባኦት ለአበዊነ ቀደምት፦ እግዚአብሔር አምላክክሙ ያነሥእ ለክሙ እምአኀዊክሙ ነቢየ በአምሳልየ ወሎቱ ተአዘዙ ወስምዑ ወሎቱ። ወገብረ ሎሙ ደብተራ ዘስምዕ በውስተ ገዳም በእደ መልአክ ዘተናገሮ በደብረ ሲና። አቦ አበዊነ ተመጠዉ ቃለ ሕይወት ዘወሀቦሙ ወኢሰምዑ እምኔሁ ወኢተአዘዙ ሎቱ ወመነኑ ቃሎ ወገብኡ በአልባቢሆሙ ምድረ ግብጽ። ወይቤልዎ ለአሮን ካህን፦ ግበር ለነ አማልክተ እለ የሐውሩ ቅድሜነ እስመ ዝኩ ሙሴ ዘአውፅአነ እምድረ ግብጽ ኢነአምር ከመ ምንተ ኮነ ወከመ ምንት ዘረከቦ። ውእተ ጊዜ ገብረ ካህን አሮን አምሳለ ላህም ወአዕረጉ መሥዋዕተ ለጣዖት ወተፈሥሑ በግብረ እደዊሆሙ ወአምለኩ ከዋክብተ ሰማይ በከመ ጽሑፍ ውስተ መጽሐፈ ነቢያት ዘይብል፦ ቦኑ ዘአባእክሙ ሊተ መሥዋዕተ ወቍርባነ በውስተ ገዳም 40 ዓመት ኦ ቤተ እስራኤል እለ ነሣእክሙ ለክሙ ደብተራ ዘጸውዐ ሞሎህ ወአምለክሙ ኮከበ ዘስሙ ሬፋን ዘገበርክሙ ከመ ትስግዱ ሎቱ። አነ ይእዜኒ አፈልሰክሙ እምድርክሙ ወእወስደክሙ ጽውዋነ ውስተ ምድረ ባቢሎን። ወኮነ ጽርሐ ደብተራ ዘስምዕ ምስለ አበዊነ በገዳም በከመ አዘዘ ዘተናገሮ ለሙሴ ነቢይ ከመ ይግበሩ በከመ አምሳል ዘአስተርአዮ። ወሶበ ሰምዑ ዘንተ ነገረ እምቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ቀዳሜ ሰማዕት ሐራ ዘክርስቶስ አኀዙ ይነጽሩ ወይጠይቁ ዘይወፅእ እምአፉሁ እስመ ጥዑም ውእቱ በኀቤሆሙ ወያውዒ አልባቢሆሙ። ወእምዝ ይቤሉ፦ እምአይቴ ሎቱ ጥበብ ወአእምሮ ዐቢይ ወዝንቱ ጸጋ ዘከመዝ? ወካልአን ይቤሉ፦ እስመ ዘይሰብክ በስሙ ውእቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘይትናገር በላዕሌሁ። ወይቤሉ፦ ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ዘይሁብ ዘንተ ሀብተ ለኅሩያኒሁ እምውሉደ ሥጋ። ወኮኑ ኵሎሙ ያነክሩ እምቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ቀዳሜ ሰማዕት። ወይቤ ቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ቀዳሜ ሰማዕት ሐራ ዘክርስቶስ በቅድመ ኵሉ ሕዝብ፦ ዛቲ ደብተራ ስምዕ እንተ ነበረት ኀበ አበዊነ በገዳም በከመ አዘዘ ዘተናገረ ምስለ ሙሴ ነቢይ ወገብርዋ በአምሳል ዘአስተርአዮ ወአምጽእዋ ምስሌሆሙ ወተወከፍዋ አበዊነ በመዋዕለ ነቢይ ወመስፍን ኢያሱ ወልደ ነዌ በመንግሥተ አሕዛብ እለ አህጐሎሙ እግዚአብሔር እምቅድመ ገጾሙ ለአበዊነ እስከ መዋዕለ ዳዊት ንጉሥ ነቢየ እግዚአብሔር ዘረከበ ሞገሰ በቅድመ እግዚአብሔር። ወፈተወ ዳዊት ንጉሥ ወነቢይ ይሕንጽ ቤተ ለአምላከ ያዕቆብ። ወዳእሙ ሰሎሞን ንጉሥ ወልዱ ሐነጸ ሎቱ ቤተ። ወአኮሰ እግዚአብሔር ልዑል ዘየኀድር ውስተ ግብረ እደ ሰብእ በከመ ይቤ ነቢይ ኢሳይያስ፦ ሰማይኒ ወመንበርየ ወምድርኒ መከየደ እገርየ። ወአየኑ ቤተ ተሐንጹ ሊተ ወአይኑ መካን ውእቱ ለምዕራፍየ? አኮኑ እደውየ ገብራ ዘኵሎ? ኦ ጽኑዓነ ክሳድ ወጽሙማነ እዝን አኮኑ አንትሙ እምትካት መዋዕል ትትቃወምዎ ለመንፈስ ቅዱስ ከመ አበዊክሙ? መኑ ውእቱ እምነቢያት ዘኢሰደዱ አበዊክሙ ወኢቀተሉ? እምድኅረ ዝንቱ ቀተሉ ነቢያተ ዘሰበኩ በእንቲአሁ በርትዕ ወመጠውዎሙ ለሞት። ወአንትሙ ውእቱ ዘነሣእክሙ ኦሪተ ወኢዐቀብክሙ። ወሶበ ሰምዑ ዘንተ እምአፉሁ ለቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ቀዳሜ ሰማዕት ሐቀዩ ስነኒሆሙ ወይቤሉ፦ ዝንቱ ውእቱ ዘይሰብክ በስሙ ወኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር። ወንሕነሰ ነአምር ከመ አቡሁ ዮሴፍ ጸራቢ ወእሙ ማርያም ወለተ ኢያቄም። ወእፎ ይብለነ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር ውእቱ? አኮኑ ዘተንሥኡ ላዕሌሁ አበዊነ ወሰቀልዎ? ወይቤ ቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ሊቀ ዲያቆናት ወቀዳሜ ሰማዕት፦ እስመ ዘሰቀሉ አበዊክሙ ውእቱኬ ወሀቤ ሕይወት ዘየአምን ቦቱ በውስተ ኵሉ ዓለማት ወእምታሕተ መስቀሉ ቅዱስ ተንሥኡ ሙታን ዘእሙስና እንዘ ሕያዋን እሙንቱ። ወሶበ ሰምዑ ሕዝብ ዘንተ እምአፉሁ ተወከሉ በኅሊናሆሙ ወተሀውኩ። ወይቤሉ ኵሎሙ፦ አኮኑ ሰማዕነ በእንቲአሁ ከመ አርዳኢሁ መጽኡ በሌሊት ወሰረቅዎ ወይቤሉ ውእቱ ተንሥአ እሙታን? ወካዕበ ሐቀዩ ስነኒሆሙ አሕዛብ ወመኳንንት ላዕለ ክቡር ወቅዱስ እስጢፋኖስ ወፈቀዱ የኀጥዎ። ወላዕለ ቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ሊቀ ዲያቆናት ወቀዳሜ ሰማዕት ጽኑዕ ወመስተጋድል መዋዕል ሰብ ሞገስ መልአ ሶቤሃ ላዕሌሁ ጸጋ መንፈስ ቅዱስ። አንቃዕደወ ላዕለ ውስተ ሰማይ ወርእዮ ለእግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘ ይነብር በየማነ ስብሐት ዐቢይ ዘመልዕልተ አርያም። ስምዐ ኮነ ወይቤ፦ ናሁ ይእዜ እሬኢ ኵሎሙ ሰማያት ርኅዋነ ወልደ እግዚአብሔር ይነብር በየማነ አብ። ወውእተ ጊዜ አውየዉ ኵሉ ሕዝብ ላዕሌሁ ወዐጸዉ እዘኒሆሙ በአጻብዒሆሙ ከመ ኢይስምዑ ዘንተ ነገረ እምአፉሁ ለቅዱስ እስጢፋኖስ ሰማዕተ ኢየሱስ ክርስቶስ ኅሩይ። ወውእተ ጊዜ ቀርቡ ኀቤሁ በመዓት ወአኀዝዎ ወጠለፍዎ ከመ ዘእኩይ ዕንቈ ዘይጠልፍ ርግበ ወሰድዎ ወአውፅእዎ አፍአ እምሀገር ከመ እምሀገር በመዓት ዐቢይ ዘሰይጣን በሕጸተ ምሕረት። ወእሙንቱ ህዉካን ወብፁዓን ወቅጥቁጣን ላዕሌሁ ከመ ይግርዎ ፍጡነ በእብን። ወሀሎ ህየ ወሬዛ ዘስሙ ሳውል ወኮነ ውእቱ ፍኑወ ረድእ ፍጹም መምህረ ኵሉ ዓለም ቅድመ ይጸውዐ ወአንበሩ ኀቤሁ አልባሲሆሙ እለ ቀተልዎ እስመ ኮኑ ኅቡረ በግብረ ሐሰቶሙ ላዕለ ቅዱስ ሊቀ ዲያቆናት ወቀዳሜ ሰማዕት እስጢፋኖስ። ሶቤሃ ጸለየ ወሰአለ ብፁዕ ስምዕ ዘእግዚእነ ወአምላኪየ ኢየሱስ ክርስቶስ ኅሩይ ቅዱስ እስጢፋኖስ ወይቤ፦ እግዚእየ ወአምላኪየ ኢየሱስ ክርስቶስ ተመጠዋ ለነፍስየ ከመ ተሀሉ በሰላም ኀቤከ ወዘንተ ኢትረሲ ላዕሌሆሙ ኃጢአተ እስመ ኢየአምሩ ዘይገብሩ። ወዘንተ እንዘ ይብል ቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ሰሐብዎ ኵሎሙ ኅቡረ ወአስተፋጠኑ ወገርዎ በእብን ለቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ ሊቀ ዲያቆናት ወቀዳሜ ሰማዕት እንዘ ይሴብሖ ወየአኵቶ ለእግዚአብሔር ዘረሰዮ ድልወ ለዝንቱ ክብር። ወአዕረፈ ሶቤሃ እንዘ ውጉር በእብን እምኀበ አይሁድ እኩያን ወፈጸመ ስምዖ በዛቲ ዕለት አመ አሚሩ ለወርኃ የካቲት በፍጹም ልብ ተመሊኦ መንፈስ ቅዱስ። ጸሎቱ ወበረከቱ ለቀዳሜ ሰማዕት ቅዱስ ወብፁዕ እስጢፋኖስ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።